On tottaama konngol. Fatoumata Sy Sawane. Yamde 13 fawi silmaji 10 ka yewtirde meɗen immorde e Dakar, yamde 15 fawi silmaji 10 to Paris, laamorde Faransi. On salminaama, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde. En yewtay hannde ko faati e maccangaaku waɗaangu e hoore ɓiɓɓe Afrik, e no ɓe heɓtitta hakke maɓɓe. Ko ɗum woni e darnde hooreejo Ganna mo leydi muɗum jaɓɓi yontere yawtunde tumbodiral adunayankowal aranal hooreeɓe Afrik e Karayiba e dow eɓɓoore no Afrik jonnitire ndaamordi, sabu ko ɓiɓɓe Afrik maccina, woɓɓe wara, woɓɓe difta, naɓa, gollina e gese, jawle Afrik iride e jatta, naɓa e leyɗe tuubakooje. E nde yontere, leyɗe Afrik tongini e nde jonde mi wiyayno. Leyɗe Afrik tongi wonde tooñande fawaande e dow ɓiɓɓe Afrik, yo monte haa laaɓa, tooñuɓe ɓen jaɓa wonde geɗe maccangaaku waɗanoogu e dow Afriknaaɓe ko bone ɓurɗo e mawnude e faade e neɗɗo. Ɗum janngine e duɗe ɗen, sukaaɓe ɓen annda. Hino tonnga kadi e darnugol cuuɗi finaa-tawaa maadinaaɗi, maadinooɗi maccangaaku, martabaaji Afrik wujjanooɗi e on sa artirre e waɗe e ɗin cuuɗi. Ko honno haray yiiruɗon o alhaali, musidɓe tedduɓe? Ko honno ɓiɓɓe Afrik haana tottireede hakke maɓɓe, jobdi maɓɓe walla ndaamordi ɗi ɓe tottete haani e siforde, musidɓe tedduɓe? Ngam okkude miijooji mooɗon e dow lefol ngol, rewrogon ka kowal 221 76 644 12 80. Landal hande. Ko ɗon ka yewtere meɗen hande ko professeur Mamadou Youri Sall, ko jannginoowo to Université Gaston Berger mo Saint-Louis, Dakar. Yewtere nden e juuɗe maaɗa. Eyi, a jaaraama, seydi Sy, heen naamniiɗo o jaaraama. Ko leyɗeele ganndaaɗe ko Espagne, Portugal, France e Angleterre ñemtini ɓee ɗoo, mais ko ɓee ɗoo idi, Espagne, Portugal, ɓe men njiltonoo yimɓe ɓaleeɓe, nawɗo ɓen toy Amérique, mbele ma ndeman ɗumen toon. Eyi, ɓen ɓuri heen annde, tew ko Europe kay. Heddi ko noon, Arabeeɓe piimen idi, kañumen ne, no l'islam ari nde, e mbiyam nanɗo l'islam, e ndaha yimɓe ɓe mbiyi ɓe naataani l'islam, e nawa ɗumen to leyɗeele Arabeeɓe, Sham e Misiri, e kuutoroo ɗumen, e liggin ɗumen toon. On départ noon, eɓe ndesa heen kadi, waɗa heen dewle fof quoi.